कई पटेल बा, कसा कई? किस्त का पैसा दे दो अब तो। अरे साहब, का है यार पैसा, अगर पैसा होता नी तो तमारी किस्त अब तक की भरी देतो मैं। अरे वाह पटेल बा, थोड़ा झूठ कम बोलो, मारे सब पतो है, बीमो डल गो है। अब तो दे दो पैसा किस्त का। अच्छा, तो तमारे मालम पड़ गई है कि बीमो डल गयो हैगो? अरे पटेल बा, म्हारे कई, सारा जमाना को पतो चल गयो कि बीमो डल गयो है। लाओ दो अब किस्त का पैसा। अच्छा, तो पूरा जमाना के पतो चल गयो होगो कि बीमा का पैसा डल गया हैगा। चलो ठीक है, तुमको किस्त का पैसा दूं मैं। ये लो। कई पटेल बा, तो 110 रुपए बस? और नी तो कई साहब, अब तमें मालम ही है कि म्हारा कन 1 बीघा जमीन हैगी और 1 बीघा जमीन का 110 रुपया आया और वही पैसा मैंने तमारे दे दिया। अब रख लो तम उना पैसा के। कई पटेल बा, तमारी 1 बीघा का 110 रुपया आया बीमा का पैसा, फिर तमने बीमा में भर्या कितना था? अरे साहब, बीमा भरने की तम पूछो ही मती। मैंने 500 रुपया को बीमो करवाया तो, और जेमे 110 रुपया आया। बीमो करवा के तो किसान है नी घाटा में चल गो और। अरे बाप रे पटेल बा, एको मतलब बीमो करवा के किसान होन और घाटा में चल गा।